Ah, lah akhir bulan ini. Endorsean banyak belum terupload. Aduh, dah. Ini apa? Ah, dak kena ado hantu bulan puaso, katonyo hantu tebelenggu. Merinding, singitan dulu. Fuad. Iyo, Bang. Ah, kau, Ad. Nakut-nakuti aku bae kau. Ngapo pulo betelkung-telkung, muko pucat-pucat? Habis nyari duit, Bang. Main teater. Teater? Heeh. Oh, teater. Kupikir tadi masih hidup lah ngantu. Tak tahu, Bang. Jadi cak mano, cak mano, cak mano? Ngapo kau nangis tu? Nak mudik, Bang. Heeh. Katik duit, kurang, duit main teater tadi masih kurang. Terus? Nah, nak beli kuota untuk telepon, via telepon bae maksud aku nak. Iyo. Biar usah mudik. Dak katik duit jugo, Bang, nak beli kuota, Bang. Mahal kan sekarang. Soal kuota? Heeh. Sini, kujelasin, melok aku. Mano, Bang? Sini, sini. Nah, ini, Ad. Si paling unlimited. Smartfren. Jadi, Smartfren ini punyo paket-paket unlimited yang murah, Ad. Ado jugo yang 1 giga plus 1 giga. Oh, ini? Beli sikok, dikasih sikok lagi. Wow. Tuh. Mantap ya, Bang. Terus Smartfren ini, Ad, sepanjang jalur mudik itu coverage-nyo aman 100%. Aman, Bang, ya? Aman. Berarti aku tiba-tiba ada duit nak mudik, pakai Smartfren masih aman? Iya, biso. Selain itu jugo, Ad, yang paket 1 giga plus 1 giga ini, selain itu, Ad, ado jugo akses unlimited setelah batas harian. Idak cuma itu, Dindoku. Apa, Bang? Dio jugo unlimited nelpon ke sesama Smartfren. Wah, mantap nian, Bang. 28 hari, murah. Harinyo satu plus satu. 1 plus 1 giga, gratis be. Nelpon. Jadi total 2 gigabyte. Cak itu, Ad. Gitu. Seli. Nelpon jarang-jarang. Iya, Sel. Halo, Bang. Fuad, Bang. Fuad. Iyo, dio nak mudik, katik duit. Bukan mudik. Barulah nak jalan mudik, dapat musibah. Laju, Bang. Hah? Fuad? Laju? Hantu.